Ya, no, está bien. Lo que estamos haciendo es, de repente, rescatar nuestro idioma oficial que nosotros mismos manejamos. Por ejemplo, mira, ve, acá ya hay un libro publicado. Poñinkaro kirinka. Te ankantziri aroka atiri. Kimiri ikantziri atiri. Akantzi atziri. Te ankantziri atiri. Tema akovi ankante airo ashiyakotanahya. Tema airo ashiyakotanahya. Iyomitairi pairani. Ontzimatsi. Oihatero, temari, oihatero. O ari iroratsiranki aipiakotahi. Aipiahero. Temari aipiakotaharo. Maaro ayotakero, airo apiakotaro. Irora okovantariro iroñaaka, iroka añaaka kapicheeni, iroka tsaparitsika, ikantaitziro mapa. Inkantaheitzi pai, aparo pashinipai. Tsikaratsika yotaperotzirori iñavaitzi. Aka ankantavaka, airo atsayavaita, temari. Ankantaro ña atashivaitanakaro. Yotaperotzirori será pe unos 15. Ankante, ivankivaitanakarori niyanki, hay como 30, 40, decimos, ¿no? ¿Cuántos? ¿Cuántos? Oshekini. En tal comunidad, tal. Tenemos 20 los que saben hablar, yotaperotzirori, ña. Añaani. Kaari yotaperotzirori, tashipavaitaro kapicheeni, yo, ya, ankante, ankante viracocha, entonces, ankante entreveratanakirori. Te iyoperotanahero. Airo, iroñaaka nonkantemane. Te nonkantemaneteri pashinipai. Kametsataki. Kametsataki, pero kametsa antero ashi iroka. Ashi aro. Tema iroratsiranki atanaheri. Kimitaki iroka, pavachori. Yantaki aka. Ikantziro pakoyetatsiri. Akakoyeteriri. Tema te ankantziro akakoyeteriri. Akakoyeteriri. Te akakoyeteriri. Tema. Aka koye ai. Akantziro ahatzita pite, kimita añavaite ankante pite. Akantziro apite. Akantziroma aroka apite. Te ankantziro pite. Apite. Apite. Ayoperotziro aroka aparoni, apite, mava. Akantziroma apite. Ikantziroma choni. Nokimakoventziro ikantaitakena choni, choni. Tsoni. Yotzirori, yotzirori kanta, yoperotziro hetziro. Yanta hetziro te irirori. Arokasi. Tema ankantava ikimitaite irirori iroratsiranki viracocha saikatsiri iroratsiranki Cuscoki. Te ishiyakotyari saikatsiri Huancayo. Kinakashitaro pashini ñaantsi. Iro ovitaki iñavita. Pashini okavesata. Nonkantavakenari. Nonkantavakenari, nosaiki iroratsiranki Bermúdezki. Nosaikaki okaratzi aka mava osarentsi. Tema naakotakiri iroñaaka. Ya, ya. Nañave. Ikantzita irirori, aka akantziro choocho, aroka akantziro. Tema ikantziro choocho. Pamina iro choocho. Shiramparipai pamina iro choocho ra. Iroka choocho. Irokantaitzi choocho. Choocho. Choocho ta. Choki. Choki akantzi. Nokantziri, nosampitziri, iroratsira, aka noyomitaaripai. Tsika pipaitaka? Yaminashitakana masontoki. Tsika pipaitaka? Tsika pipaitaka? Oshiki nopiaka, iroratsira nonkante, irora nosampihaitzi: Tsika pipaitaka? Noñaanavitari irora ñaani. O nonkanterimi pashini castellano, te iriyotatyero. Ontzimatye namine pashini ñaaheteri avirori, pairani yora, ashaninka irora. Tsika okantaitziri: Tsika pipaitanaki? Misael. Nokantziri. Ikantaitzika: Tsika pipaitaka? ¿Cómo te llamas? Pipaitaka. Nokantahe: Pipaitaka? Ah, Juan. Irotaki iroñaaka. Yamakairo iroñaaka. Nokanta ari pinkantahetyariro. Te. Ankantashitanakyaro. Ankante. Aka, aka, aka. Akantziri oria. Akantziri, anta ikantziri oria. Oria, ikantziri. Oria. Ya, kirinka. Kirinka, oria. Ikantziri pava. Pava, ahí está. Papá. Sí, akantziri pava. Pava, pamina. Poyanairi pava. Akantziri pava Dios, temari. Pava. Papá, ikantziri. Ikantahiro nana. Te ankantziro nana, temari. Shende. Akantziroma shende, te ankantero shende. Akantatziro isha. Ina. Nana. Irotaki apiñantarori aka, cuántos que hablan correcto, okantzi 15, Bajo Marankiari, de repente somos 80, 40, 90 personas. Akimatziro kapichi. Los que hablan correcto serán unos 20, nada más. Temari, te antsayavaite. Aminakoteri kapicheeni. Nohatapaintsi aka iroratsiranki Alto Esperanza. Aparo mi, nokantziro siete. Oh, buenas tardes. Ya. Nonkante, tekirata nonkante, iroratsiranki siete niri. Oh, te va a ayudar. Airo atsoavaitanaka. Ashamivaitanaki. Te ashamivaite, airo ashamivaitzi. Tekatsi ashamivaite. Irotaki antavakarori kapicheeni iroka. Antantakaro okantziro iroñaaka. Ankantava quiere rescatar. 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 Añaa, añaa. Iroñaaka oshiki cuentopai aka, cuál sabe, cuentopai. Ankantapai iroñaaka, iroñaaka osaniti tsika te onkarate cuento, temari. Okantatsi tsikapai pantzirika, paita piyotakiri pantziri, paitaka irora pantaheite tovantari, paitaka irora tsiranki pamitari pairani, iroñaaka irohatzi pantziro, aparo pacharine, tema. Te noyairo noniro iroñaaka ontyahe tsiteni, okinkithatavantana pairani. Ovakeraini irora nintsitapaakini irora, ñaañaataki iroratsiranki varipa. Varipa. Nintsinaipinkatai. Tsankirimero iroñaaka, charini, nocharini irora. Ankante charinipai. Charipai. Te. Te ankante. Irotaki. Irora nonkantava kapichi.